Bah, sonari tong masalahna, ndang na so terima au. Terima. Bah, unang salah padokkoni ho hata. Ndang terima au si. Be dia sogot marujung ngolu i, siap do ho sijalo pe tulang? Nda. Manang siap do ho tintin marangkup? Hi? Bah, siap. Siap. Bah, unang hata emosi jo bah sonari. Unang ila sonari, denggan ho i dokkon ho songon i. Haduan marbarau songon i nama songon lali tu ahu. Tu songon lali tu dinosaurus. Bah. Markareta. Nih, markareta, imebel do hata i bah ho. Asal na tuatua do ho. Lah, bagak do tong baenom. Bah ho do. Ni bah ho do. Ai nga hudok tu ho, tangkas do hudok tu ho. Ai molo sori ma jo bah na tuatua. Ai molo taringot tu tintin marangkup do ho, sibuabua hijuk ndang boi au, ningku do tu ho. Nda. Jadi arupi. Ayo. Dokkon tondok. Nih, dokkon tondok, dokkon tondok. Bahasa pe so binoto, dokkon tondok. Ai boto ho do marbahasa songon i. Nda. Makana au ndang na so terima au, amang. Terima. Nih, terima. Kan si Lusi jajo, jolo bege jo ama sutu. Ai sugari na elek hatana tu au. Atau ima na tuatua manang boha pe annon. Barus ma rohanta ba ulos si dua kabun i ma annon tabagi di ulaon i, inna olo da au da. Ai boto au kan? Nda. Ada imu do, au ma gabe. Ai songon i do rohangku, ndang dia au bertele-tele. Alai sanga pala bertele-tele tor marbuluk-buluk da songon bonang na rundut. Dia songon i do, hono ma paratu imana ni. Nda. Bah, seda, seda. Ai so iboto, pusing dongan, gabe dok do aluk ho bia. Ndang sedal hita ho bereng. Tapi saotik do pangomanta. Ai sakilo mana 20.000 do di hita. Bagi tolu hita, ndang dope tu motor. Ndang dope tu minyak. Bajai baru beti. Pake topi mi. Bah, pake topi mi. Tapolan ni. Nga. Jadi, aha do pengaruh ni on? Aha do pengaruh ni molo martopi hita tu adat? Aha pengaruh ni? Adong do haroa? Adong. Ah, ma di dia ma? Jeu. Di jebu, di jebu. Ah, tor songon ma asal padokkoni ho. Di jolma. Di jolma, makana matua ho. Unang asal matua ho. Ko sesuai no do umur do tingkah laku do pendapatan. Iyo do. Asui. Asui. Lu masih. Ndang adong tu coba ko berdikari. Berdikari mandiri seluruh rakyat.